Kualo? I a ti? Tambien te plazeria ambezarte el ladino? Entonses, vate al atadijo i enrejistrate en muestros kursos de ladino, ansi komo en muestros atelyeres de Rashi i Solitreo. Al vermos! Lo ke me yeva a la Liga Amerikana del Ladino, ke me demandates, es una idea ke yo fui solo komo konsultante de Bryan Kirschen djuntos kon Hannah Pressman. I lavorimos en djuntos para krear esta organizasion para apoyar los ke se estan ambezando el ladino i tambien los ke estan ensenyando el ladino en los Estados Unidos. I establesimos esta, ke tenemos un website. Bryan konsigio el tax deductible status. Esto mas muncho es para las aktividades en los Estados Unidos de la Amerika i los ingles avlantes ke se keren ambezar la lengua. I kreo ke mas tadre en la primavera vamos a tener proyektos aktivados. Ma entremientres, enkorajo a todos ke vaygan al sitio de web, ke es, i esto puedes meter en el debasho, es americanladinoleague.org. La djente se pueden enrejistrar ayi para tomar los haberes de las aktividades ke se van a desvelopar kon tiempo. Maraviyas, maraviyas. Bueno, mizmo para esto, suetamos grande reushita a este proyekto. Inshallah, inshallah. Kreo ke se establesio muncho a tiempo, porke, komo ya saves, ay tanta djente agora ke se estan interesando en ambezarse en el ladino. Kualo? I a ti? Tambien te plazeria ambezarte el ladino? Entonses, vate al atadijo i enrejistrate en muestros kursos de ladino, ansi komo en muestros atelyeres de Rashi i Solitreo. Al vermos! Ke haber, amigos?